Комиысь 28 ныв-зон окотитӧны лоны офицеръясӧн да уджавны страналы. Найӧ мӧвпалӧны пырны Россияса мыж вештан системалӧн вылыс тшупӧда велӧдчанінъясӧ. А ӧні сдайтӧны физкультураысь экзаменъяс. А таӧдз прӧйдитісны военно-врачебнӧй комиссия. Сета кыв Татьяна Субрядкиналы. 3:37. Арсений Буруковлӧн челядьдырся мӧвп лоны офицерӧн. Ведомственнӧй вузын велӧдчыны сылы вӧзйис самбоысь тренер да командаысь юрт, коді помаліс нин Владимирса юридическӧй институт. Аскиа абитуриентлӧн эм нин самбоысь верстьӧ разряд да нормативъяс сдайтӧ кокниа, 100 метра котӧртӧ ворсігмоз. Шуис пырны велӧдчыны оперативнӧй розыск факультетӧ, кӧні физическӧй дасьлун ёна колӧ. Чайтӧ, республикаса юркар да бать-мамсӧ эновтлас вит во кежлӧ сӧмын, локтас бӧр том офицерӧн. Родители, наоборот, за, чтобы я поступил. Бать-мам ошкисны, мый ме пыра велӧдчыны, босьта бур специальность. Найӧ тӧдӧны, кутшӧм абу кокни нажӧвитны бур сьӧм, а сэні бура мынтӧны, вердӧны, юкталӧны, пасьтӧдӧны. Кандидатъяс прӧйдитісны нин военно-врачебнӧй комиссия, дасьӧсь физподготовкаысь экзамен кежлӧ. Водзті сійӧс сдайтлісны Россияса мукӧд каръясын. Ӧні ветлыны некытчӧ оз ков, примитасны места вылын. 100 метр да 1 километр котӧртӧм кындзи аскиа курсантъяс вӧчӧны и вына упражнениеяс. Дзик ӧти нывкалы лӧсьӧдісны весиг фитнес-коврик. Проходя обучение в наших ведомственных вузах, Миян ведомственнӧй вузъясын велӧдчигӧн ставыс тайӧ водзӧ сӧвмӧ. Зонъяс ветлӧны спортивнӧй секцияясӧ, вермасьӧны, лыжиӧн котралӧны, боевӧй служебнӧй оружиеӧн лыйсьӧны. Медбуръяс пиысь котыртӧны сборнӧй команда. Неыджыд ордйысьӧмлӧн кывкӧртӧдъяс серти став кандидатсӧ лыддисны шогманаӧн велӧдчӧм вылӧ. Аскиа студентъяслы коли сӧмын сдайтны экзаменъяс, пырӧдчыны верстьӧ олӧмӧ, а вуз помалӧм бӧрын пасьтавны лейтенантлысь погонъяс.